Semenn pase, Prezidan Ramkalawan ti fer son 3enm Diskour lo Leta nou Nasyon, e ozordi nou Lasanble i konmans reponn sa diskour. Responsabilite pou demar bann repons lo diskour Prezidan i tonm lo mwan, sa i en privilez e en devwar enportan ki mon annan. Fotespere sa ki mon annan pou dir pa spoil laniverser personn. Fransman, apre ki mon'n ekout li pou sa plis ki 2erdtan ki in koze, konklizyon ki mon kapab tire se ki si sa Prezidan ek sa Gouvernman ki la i kontinyen fer parey zot pe fer, nou pou fini dan en presipis. Kontan pa kontan, me sa Gouvernman pe fail nou pep. Mon'n osi realize ki en move zouvriye toultan i blanm son zouti. Sorry pou koz koumsa, me diskour Prezidan lo Leta nou Nasyon in en lanbarasman total. Dan plas koz lo Leta nou Nasyon, ankor enn fwa Prezidan in vin menas bann travayer Seselwa. Eski sa i normal? I kler ki son pandil politik in debalanse e son sel opsyon se al fer kanpanny dan nou 26 distrik, apre ki pandan sa 2an edmi personn pa'n tann li e i pa'n pare pou ekout personn. Senserman, mon pa konnen ki sa msye ti pe mazinen. Sa ki in fer devan sa Lasanble, sa ki in dir, i montre nou ki Prezidan pa konnen kisisa Leta nou Nasyon. I dekonekte avek larealite. Pa zis sa, me sa ki nou'n tande semenn pase i montre en lenkonpetans serye lo lapar Gouvernman pou diriz nou pei. I pa etonn mwan alor ler mon war bann mon frer ek ser lo lot kote latab pres pou pa konnen kan pou bat lanmen. Menm en standing ovation pou debout apre ki'n fini koze safwasi zot pa'n kapab fer. No wonder personn pa'n vin deor Lasanble avek plakar pou kriy "Viv nou Prezidan" safwasi. E la mon bezwen dir Seselwa i war zot dan gran kler, zot pe fail nou pep e zot pe fail nou pei. Olye etal en plan lo ki direksyon pei pou pran, kote nou ete avek redinamiz nou sekter lapes, ki plan nou annan pou ranforsi nou sekter agrikol, ki mannyer nou pou tackle pri lavi, problenm dan Minister Lasante, bann size ki tous labaz Leta nou Nasyon ozordi, Prezidan i vin eksplik nou son fristrasyon. I vin tir lakoler lo travayer Seselwa. I dir nou pep i fristre e li osi i fristre. I vin donn nou en leson dan lemosyon. Me nou pa psikolog nou. Lasanble pa en landrwa kot nou resevwar pasyan pou eksplik son problenm psikolozik ou mantal. I dir nou i annan sabotaz, trenn lipye, menm prizonnyen e kek solda ki pe fer vini zarm. Me konmsi annou serye nou en pe. Me sirtou ler ou annan levidans sa bann keksoz, eski ou vin dir an piblik oubyen eski ou pran aksyon? Sa i iresponsab. Kwa ki anpes sa bann ki pe fer sa bann tel aksyon, si i annan, pou kasyet prezan? Prezan, ler i Prezidan Larepiblik ki vin dir nou sa an piblik, lekel ki pou pran aksyon prezan? Nou oubyen li? Aret zwe avek sekirite nou pei. Mwan mon dir ki sa i en lot lagrenn bat latet, en lesey par en Gouvernman ki pe fail pou tir latansyon lo son lenkonpetans. Se sa Leta nou Nasyon ozordi, lenkonpetans Gouvernman ki pe fer dimoun fristre e ankoler. Parey mon'n toultan dir, en Prezidan i devret konnen kwa ki vre leta son nasyon. I bezwen donn lenspirasyon e ankouraz son pep. I pa kapab konplent e koz lo fristrasyon konmsi pa li ditou ki State House e pa li ditou ki ti demann Seselwa an 2020 pou vot pou li. Ki sa zafer vin koz sa ki'n pase 3an pase, lo sabotaz, lo met bonm dan stasyon petrol? Eski sa fek arive lannen pase? Pa ou'n sipoze kondann bann ki'n fer sa? Koz lo sa ki pe arive ozordi dan nou pei, kote nou pe ale. Ou pe zis relev lanmor reken parey ou'n toultan fer ler ou koz lo sa 43an. Mon pa kapab konpran ler ou dir nou ou ti kapab pe pas letan avek ou pti zanfan lo lans. Sa i byen, me konmsi se en faver ki ou pe fer nou State House? Kestyon se akfer ou ti demann dimoun pou vot pou ou? Si ou pa anvi sa responsabilite, sa travay, si i tro difisil, do the honorable thing, step down e les en lot dimoun fer. Sesel i dan en pake problenm avek sa kalite leadership. Ziska kan ki zot pou sey kasyet linefikasite, mank direksyon ki'n vin routin sa Gouvernman? Nek zot fer promes me selman pa kapab delivre. Problenm pa avek sa bann travayer ki anba. Problenm i avek sa ki anler lo top. Si anler latet pa bon, ki ou ekspekte anba fer? Mazinen, ou pas letan vwayaze. Selman ou al for Lerop ek bann pei Arab e Vis Prezidan i al plito Lafrik. Kote ou pou ganny letan monitor sa ki pe pase? La lot fwa menm, Sesel i en high income country, ki ou'n al fer Qatar dan meeting low income countries? Pa en gaspiyaz larzan piblik sa? Nou ti'n kapab aste dra pou met lopital avek sa larzan. Ou pou Prezidan Sesel ki pou met rikord mondyal pou travel. Laverite, Seselwa la deor pa satisfe avek ou e ou bann sef dan ou Gouvernman. Sanmenm zot fristre, sanmenm zot pe konplent, sanmenm zot lo Facebook. Kantmenm serten ou bann Minis pa kontan, e la mon tande i annan ki'n menm al fer CID investigate serten travayer ki pe konplent. Si zot ti pe fer travay formidab parey ou pe dir, dimoun pa ti pou fristre. Okontrer, sa pep pa santi ki Gouvernman i dan son kote. E ou dan plas adres fristrasyon lepep, ou vin donn li lanmen fristre. Ou konnen, enn ler nou tro koze. Ou konplent pep i fristre, selman ou menm ou, ou ensilte lentelizans sa pep par dir ki sa bann kestyon ki ti ganny donnen dan sitwayennte, i annan Seselwa ti pou fail. Be ou'n gete konbyen Seselwa ki'n fini top dan bann gro legzanmen enternasyonal? Aret mank respe pour sa pep. Lannen pase ou ti dir ki etranze i travay plis ki nou e Seselwa i pares. Sa lannen nou lipye i lo fren. Konmsi ou donn nou de grad, nou pares e nou, mon pa pou dir sa lot mo. Prezan ou a rode akoz nou fristre. Me si ozordi ou pe konplent sa sabotaz, dormi lo file, trenn lipye, komanter lo Facebook, lekel ki'n ankouraz travayer Seselwa e travayer sekter piblik pour sabotaz bann gouvernman SPPF, US e Lepep dan lepase? Si dimoun pe dormi lo file ozordi, se sa ki ou'n montre zot fer. Si zot pa pe return call, se sa ki ou'n montre zot fer. Lekel ki ti ankouraz zot donn tou lenformasyon ki pe pase dan zot minister oubyen departman anndan dan Lasanble? Lekel ki ti bloke pour pa donn nouvo gouvernman US bann minis ki ti bezwen? E Onorab Gervais Henrie, ozordi ki dan Chair, ti deza admet sa isi dan sa Lasanble. Lekel ki ti rod tou leskiz pour anpes Minis Adam prezant plan master plan lo lopital? Lalis sa bann kalite sabotaz i long. E lekel ki ti servi Facebook pour atak tou son oponan politik, e menm admet anba oath an Kour ki in deza annan fake profile? Prezidan, si ou bann minis pa oule dir ou, si ou bann MNA pa oule dir ou, si ou le konn sours fristrasyon sa pep, si ou le konn sours ou prop fristrasyon, rod en laglas e get ladan. United Seychelles i met lo rikord ki sa kalite SONA napa plas dan en demokrasi ki pe evolye. I pa montre respe e pa fer zistis sa pep ki'n elekte sa Prezidan la. Seselwa i travay dir pour batir sa pei. Nou pa pares e nou pa, parey mon'n dir taler. Kestyon lepep Seselwa, i ziska kan ki nou pou kontinyen aksepte sa kalite medyokrite e lensilt pour nou lentelizans? Pour reponn sa, nou tou nou bezwen fer en refleksyon serye. Alors, pour sa rezon, ozordi bomaten, mwan mon bezwen pa zis donn lepep Seselwa en repons SONA, me fer en vre ladres lo leta nou nasyon, en keksoz ki Prezidan in fail konpletman pour fer Vandredi. Pour konmanse, i enportan pour fer sa pep konpran ki mannyer ou gouvernman ki'n vin o pouvwar atraver bat latet, ozordi pe fer tou pour sey anbet Seselwa ankor. Ou dir nou Seselwa i fristre akoz sabotaz e trenn lipye par siporter US ki pa pe travay dan gouvernman. Me sa i en mansonz. En mansonz kategorik. Akoz si US ti ankor annan sa ta siporter ki travay dan gouvernman, zanmen nou ti pou dan lopozisyon. Dir nou konbyen nouvo PS, DG, direkter, DA, CEO ki ou'n apwente. Konbyen ki US? Ou vwar sa bann kalite statement iresponsab i anmenn divizyon e diskord dan nou pei. Ler CEO STC ki ou'n apwente i dir avek zournal Nasyon le 4 Mars zot pe al revwar zot lafors travayer, e sa pou vedir plis ki 200 Seselwa ki travay STC kapab perdi louvraz, eski se US ki responsab? Sanmenm ou pe dir nou pou pous bann ki pe trenn lipye, zot in fini fer zot plan e pe sey zistifye ki pou arive. Akoz ou pa plito rode kwa ki pe anpes gouvernman performen? Pa siporter US ki pe trenn lipye. Se ou gouvernman ki enkonpetan. Se ou gouvernman ki pa oule ekout bann MNA, menm zot prop MNA. Se ou gouvernman ki pa oule ekout piblik. Seselwa i fristre avek ou e ou gouvernman. Apre, son semenn answit zot a taye pour vin fer damage control. Ler ou vin sant nou Sesel pour tou son zanfan, eksetera, e ou'n gard dimoun dan pozisyon, ou pa'n pous zot, eksetera, isi lo sa kote latab nou fristre. Nou ankoler akoz ou pa pe dir laverite. Nou fatige tann mansonz. Sa ki nou konnen se ki ou'n pous en bann dimoun tre konpetan dan sa gouvernman oubyen ou'n kree kondisyon pour zot ale. Bokou avek tre bon kalifikasyon e menm Masters. Ozordi i annan bokou pa kapab ganny en dyob akoz tou dimoun i per pour anploy zot. Menas ki gouvernman in fer. Vwala en lot rezon akoz keksoz pa pe marse dan sa pei. Vandredi ti fer ou trwazyenm SONA devan Lasanble, e i paret ou'n bliye ki ou'n fer plizyer sanzman dan bann minister, departman e lantrepriz piblik. Ou'n apwent en bann nouvo dimoun. The buck stops with you. Aret vin fer krwar i annan sabotaz. Aret vin koz lo sa ki oule destabiliz pei. Si ou konnen, pran aksyon. E si ou anvi pous tou US, pouse. Nou a desann kot Lorloz e nou a fer ou konnen ki sa nou lafors. Prezidan, Prezidan, ou Cabinet pa pe performen. Ou gouvernman pa pe performen. Sey blanm siporter US pa pou sanz lefe ki ou pa pe kapab diriz nou pei parey ou ti promet. Prezan pour adres fristrasyon, gouvernman pe al fer 26 meeting dan 26 distrik. Ki sa, pou al tat delo? Konmsi i paret mwan ou pe kopi lo sa ki Prezidan Michel ti fer an 2008. Ou bezwen ou'n war en liv kekpar. Problenm enn ler nou tro koze. Premye kou, ou ti dir pa ekrir ou, ekrir Minis. La ozordi ou dir nou ou bezwen anvoy let kot Minis. Savedir, ni ou taktik pa reponn let pa'n marse, e ni ou taktik fer Minis reponn let pa'n marse. Ou pa'n anvi ekoute, nou ti dir ou nou. E lala rezilta. E la aprezan mon dir ou, arete anvoy let kot dimoun pe konplent Minis kot sa Minis li menm, akoz viktimizasyon i arive dan gouvernman apre akoz sa. 26 meeting dan 26 distrik pa pou adres lefe ki bann dimoun in fini perdi konfyans dan gouvernman. Zot pa kapab pran desizyon, e ler zot pran desizyon, zot donn nou en versyon, apre fer en lot keksoz. Sa enn ki zot dir nou zot pa fer, zot fer en lot. Zis parey ou'n fer pandan sa 43 an. Annou regard logmantasyon saler. Minis Hassan ti vin devwale dan Lasanble ki tou dimoun pou ganny 10 poursan. Rapel byen ki US ti dir Seselwa, sa pou vin en kabri dan sak. Minis pa ti vin fer bann demagozi apiye par mazorite LDS? Pli bon logmantasyon, nou ti dir. Be dir nou, eski tou dimoun pou gannyen sa 10 poursan la? Konbyen pou reste ler taks in fini pran sa ki pou li? Eksplik nou la. Par lo la, ki nou pe war? E nou konnen, i annan let pe sirkile dan bann middle management lantrepriz piblik ki pe dir ki PEMC in dir ki 10 poursan pou aplik zis pou bann travayer pli ba. E bann middle management pou ganny 5 poursan, e bann pli o pou ganny 3 poursan. Oli 10 poursan pou tou dimoun? Sa logmantasyon saler, parey tou desizyon sa Gouvernman LDS, in vin en nespes konfizyon, en parti mansonz e en parti egzazerasyon. E la mon soke ler ou dir ek sekter prive fer parey. Me kwa ki sekter prive pou fer parey? Eski i pou donn 10 poursan? Eski i pou donn 5 poursan? Oubyen eski i pou donn 3 poursan? Aret bat latet Seselwa. Pou sa graduate ki dan middle management dan serten lantrepriz piblik, PEMC, Public Enterprise Monitoring Commission, ki anba kontrol Minis Finans e State House, in fini dir, ou pa pe gannyen sa 10 poursan. Eski se US ki kontrole PEMC, oubyen se State House ki deside? I osi enteresan ler ou pe dir avek sekter prive fer parey, me selman ou annan antite Gouvernman ki zot Board in deside pa pou donnen 10 poursan. Me charity starts at home. Si ou pa kapab fer en antite Gouvernman fer sa ki ou devret fer, ki mannyer ou kapab demann sekter prive fer parey? Depi 2020, Seselwa pe esper zot sakouy pye. I paret i annan detrwa boug in asiz anler dan pye. Zot manz tou mang, apre zot larg tou leyo lo nou anba. Pye i sakouye li. Fey sek i tonbe ek leyo i tonbe, me mang pa tonm ditou. Sanmenm sa met larzan dan pos Seselwa, e nou a demande akoz dimoun i fristre. En lot legzanp, se trezyenm mwan saler. US i reste ferm ki trezyenm mwan saler i en entitlement. Lannen pase, Gouvernman LDS in fer en nespes boulvers avek sa. Zot in vini fer gro lebra, zot ki pou dir ki pou fer. Apre vin fer about turn lo la. Nou ti menm ganny ban koz lo la dan Lasanble. Mon ti ganny met deor. Apre Speaker i a vin koz mwan travay dan linite. Mwan mon pe koz lo lapar Seselwa, zot met mwan deor. Apre ki zot fer? Pas par deryer pou sey rod larzan pou donn IOT pou pey trezyenm mwan saler. Li, Speaker, i protez Gouvernman, mwan mon ava aksepte. Listwar in prouve ki mwan mon ti annan rezon. Me sa ki malere, dan serten sirkonstans, menm en travayer ki ti sipoze ganny son 100 poursan pa'n gannyen. E dan serten ka, zot in ganny peye 50 poursan, e lot 50 poursan, ou konnen ki in ganny dir? The other 50 percent in ganny donnen konman en bonus. Sa ler sa ti son 100 poursan trezyenm mwan. Tousala in ganny fer anba watch Gouvernman LDS. Prezan nou a demande akoz dimoun i fristre? Seselwa i annan rezon fristre. E vre leta nou nasyon, se ki nou pep i seryezman dezapwente avek performans Gouvernman LDS e performans Prezidan Ramkalawan li menm. E en gran parti sa i akoz sa kalite politik ki ou ek ou parti in anmennen dan lopozisyon. E ozordi, ler ou dan Gouvernman, ou pe rekolte sa ki ou'n semen. En dra preski ou pa kapab donnen dan lopital. Pri lavi, ou fer en SONA, ni en mo ou pa dir lo pri lavi. Pa grense lot kote, mon pa ankor fini. Pri lavi ki alabaz lakoler pep Seselwa ozordi, pri lavi Sesel ki pe pet plafon. I paret ou Gouvernman pa anvi fer nanryen akoz ou ek ou Minis ou'n dir sa se lenvansyon politisyen. Be sa fanmir ki pa kapab pey bil kouran sa mwan akoz zot in bite avek repeyman loan, eski sa lenvansyon lekel sa? In ler pou arete zwe avek soufrans sa pep. La i paret STC li lo son prop misyon personnel li. En nouvo Board ki ou'n apwente pa fer nanryen, management ki'n apwente pa fer nanryen, e sa bann meyer middlemen ki ou ti promet dan kanpanny eleksyon nou pa ankor kapab vwar. Yer selman ou ti oule ferm STC. Yer ou ti boycott e dir i devret fer vini zis bann komodite esansyel. Ozordi anba ou watch, konmsi Onorab Henrie, STC i ouver ziska farmasi. Selman ou fer monte dipen pou pey pou latizann dan farmasi pou soutir serten fer konpetisyon ek sekter prive. Sanmenm sa ki apel en bon plan pou Sesel. E la, apre ki dimoun in konplent ou SONA, mon'n dan Lasanble, mon'n fer 13 repons. Pou premye fwa mon'n tann en SONA kot en Prezidan pa'n kapab dir nanryen lo leta nou nasyon. Fransman. Nou tande Lendi swar STC pe al fer desann pri komodite kan? Kan pe al fer desann? 2024. E zot ou, aret pran Seselwa pou zot. E sa pa en bat latet? 2024 pa lavey eleksyon? Sa i apel pran Seselwa pou boufon. Antretan ki pou arive? STC a kontinyen degorz nou. Gouvernman a kontinyen tir ek malere, dipen in fini vin pli ser li. Zot, zot a enjoy, zot a travel. Zot a vin pas dimyel lo bor nou labous an 2024, apre 2025 nou a bwar en pe vineg apre. Koze bann kozer. Oli bann ki ti dir fer politik ek resours Leta, napa ankor? Oli bann ki ti blanm SPPF? Sanmenm ki apel fer pli byen sa. Mwan mon dir sanmenm ki apel fail sa pep. Sa lenkonsistans dan parol, dan aksyon, dan sa ki nou dir, nou war li partou. E se sa ki kontribye nou fristrasyon. Regard SEYPEC. SEYPEC in fer pres 40 milyon mon krwar dolar profi. Selman Kreol in kabannen anba sa pri fuel. Prezidan pa koz lo la ditou li. Loto pour serten Sesel i mars lo enough. Be sa pour bann ki pli mizer. Pour bann ki annan, zot pa bezwen akoz zot servi avyon. Sa pri fuel in anmenn bokou soufrans pour en kantite dimoun. Seselwa pa zis fristre. Seselwa, pardonn mon langaz, Msye Speaker, Seselwa i anraze. Seselwa pa pe zis demande ki aksyon i ganny pran. Selman, pandan plizyer lannen, par Prezidan ki la in dekrir SEYPEC konman en fardo lo lepep, ki'n fer Seselwa pey son bann gro lenvestisman dan tanker pour benefisye serten sef. Ozordi zot menm ki pe dir tanker in profitab, zot in fer 40 milyon dolar. Be ki ou kapab konpran? Ou sanz tune konmsi manrmay. Antretan pri fuel ti monte, pri servis e pri lavi Sesel ti monte. La mon le dir, IMF ti donn Sesel larzan pour soulaz pri lavi. Ki zot in fer avek? Zot dir nou zot in met dan kof, oubyen pa dir nou zot in servi pour travel avek? Mon bann frer ek ser, nou pe glise. Leta nou nasyon ozordi ki bokou Seselwa i dan problenm. E ler ou dan problenm, gouvernman pa konn ou. Bokou zot in war, ler zot in rankontre difikilte, napa okenn sipor. Larzan ki nou Lasanble ti vote pour met dan Bidze pour ed zot atraver ASP pe ganny rasyonnen. Konbyen zot ki'n bezwen vir an ron ler zot al Ocean Gate House? Eski se siporter US ki ansarz ASP? Lekel ki'n apwent sa management? Pa Prezidan li menm? E ler lazans ti dir lannen pase ki'n depans zis 8 milyon roupi pe apros lafen lannen. Lazans ti pe fer lekonomi lo malere, nanryen zot pa dir lo la. What about sa 40% lapovrete ki zot servi konman zot seval batay? Nepli annan lapovrete Sesel? Prezidan pa koz ditou lo pri lavi, ditou lo lapovrete dan en SONA. Semenn pase nou ti selebre lazournen bann madanm. Eski Prezidan in rode konbyen madanm tousel ki pe struggle pour fer de bout zwenn, ki pa annan okenn laport ouver pour zot? Sa mank konpasyon in osi evidan ler nou pa'n tann Prezidan koz ditou lo nou bann dimoun aze. Nou fek fer revizyon dan Lalwa Pansyon. Si Sesel i ete kot i ete ozordi, gras a nou bann dimoun aze ki'n travay e sakrifye pour kre kondisyon pour ki nou kapab zouir sa lavi ki nou annan ozordi. Me fodre ki gouvernman i vin fran, adres problenm ki nou bann dimoun aze pe fer fas avek. I deplorab pour tande ki dimoun aze pe ganny fristre akoz zot in ganny dir ki lalwa in pase, zot pa kapab ganny sekirite sosyal 63 an. Sa ki pa konn fer son louvraz, ale. Lala kot problenm i ete. E lalwa pa nou ki ti sanze, LDS ki ti sanze. E la mon dir ek Prezidan, komitman ferm ki mon pe donn nou bann dimoun aze, aret trenn ou lipye. Lenflasyon, move servis pe fer ki nou bann vyeyar pe ganny difikilte pour viv en lavi an dinyite. In ler pour donn en logmantasyon dan pansyon retret, sa napa okenn diskisyon lo la. E si zot pa kapab fer li, an 2025 en gouvernman US a fer li. Se sa problenm sa gouvernman LDS ozordi. Zot pa kapab pran desizyon. Legzanp tipik resaman, zot fer regilasyon pour bann pti bato, Seselwa i mont lo rezo sosyal i konplent, zot taye, zot repeal, apre repeal zot fer meeting piblik, apre manman meeting State House pour deside ki mannyer pour fer. Vwala mannyer zot fer konsiltasyon a la LDS. Ler ou fini repeal, ou al fer meeting pour konsilte. Ou pas lalwa, ou pas dan nouvel, ou kre en pake tapaz, apre ou tire, ou dir fer meeting. Sa kalite linefikasite e mank direksyon kler i annan en lenpak direk lo tou sekter nou pei. Ozordi sekter prive pe fer fas avek bokou defi, zisteman akoz sa mank leadership ki egziste. La ou nepli tann diversifikasyon ekonomik. Oli bat kannel? Oli lavannir? Nou pa konnen ki pe arive avek. Dan sekter lapes, nou kareman fer tou sa ki bann Eropeen i oule. Pourtan nou annan en minis ki li ti dir li pou al negosye avek bann Eropeen. Ozordi konman Eropeen isi i dir jump, i dir how high, master? Mon remind li, doker pe rod li e maren peser pe rod li. Pli pir ankor, ozordi gouvernman pe antre an konpetisyon direk avek sekter prive. La mon tande PMC pe tender pour aste son prop kanmiyon sewage. Sa pou annan en lenpak direk lo bann sekter prive ki provide sa servis. Selman, gouvernman US ti donn zot en langazman ki li pa pou fer sa. Me sa pa ti ase, nou ti anvi sanzman. Get kot sanzman in anmenn nou. STC in fer farmasi. Gouvernman i oule kontrol tou keksoz. US ti les bann servis eksklizivman avek sekter prive, me i paret sa pa ti bon pour nou. Nou ti anvi sanzman, parey mon'n dir. Partou kot ou pase ozordi, gouvernman i oule antre an konpetisyon direk avek sekter prive. Apre ou a rode akoz dimoun i fristre. I difisil pour konpran, lo en lot kote gouvernman i dir nou sekter prive ki moter nou lekonomi. Me selman lo en lot kote, i fer konpetisyon ek li. De zour an zour ou fer li fer fas avek plis birokrasi, lenterferans. Bann ki pli pti e depan lo kontra gouvernman i travay plis pour mwens, me still bezwen pey 13enm mwan saler, par lao zot ganny peye tar. Bann ki pli gran i fristre akoz zot bezwen pas atraver bokou red tape. Bokou ki bezwen travayer GOP i vir an ron. E gouvernman pa konnen ki pou fer akoz sistenm en politik boykot travayer etranze ki Prezidan ek son parti in anmennen par lepase. Sa pe fer gouvernman ezite pour vin ek en polisi kler. Selman, ozordi son gouvernman pe rod tou Gurkhas e etranze pour travay dan lapolis e kot prizon. Gouvernman i oule anmas plis taks, pres 9 bilyon roupi. Ki mannyer ou pou anmas larzan taks si ou pou trangle biznes? Sa kalite politik pou fors bokou biznes retourn kot labank e andet zot lekor. Lo en lot kote, akoz ou pe esey donn egzanpsyon serten biznes e ou sanz polisi taks 2.5 poursan lo 25 milyon pour li vin 2.5 lo 100 milyon? Konbyen lakonpannyen ki'n fer sa kalite turnover? Aret anbet nou. En bann pou peye, en bann nou pou fer faver pour zot. Parey nou tande oule write off taks ki serten ou bann dalon i dwa. En bann desizyon ki reprezant en mank respe total pour Lasanble ki ti aprouv sa bann mezir taks. Personn pa'n vin devan nou pour dir sa pe sanze. Se sa ki Speaker Lasanble i apel travay ansanm. I kler ki Sesel pe glise. Sa ki pli ris pe vin pli ris. Pli gro par gato pe ganny partaze antre dalon. La mon tande serten CEO son garaz menm ki aranz transpor serten lakonpannyen e probableman serten lotorite pli o dan Sesel. Antretan, sa ki pli mizer vin pli mizer. E byento menm bann ki US, SPPF, Lepep ti fer zot grenp leskalye sosyo-ekonomik kot zot in devlope, zot pou desann. Sa 9.2 bilyon roupi, sa 9.2 bilyon roupi ki gouvernman i pe anmase la, pou anmas lo zot ledo. Se sa rezilta sanzman ki zot ti pe rode. I annan nou pa ankor konpran ki pe pase Sesel. SPPF, Lepep, US ti fer tou pour anmenn bokou Seselwa dan klas mwayenn. Bokou Seselwa dan klas mwayenn sa ki'n kapab ganny zot prop biznes, zot prop lakaz, sa ki'n kapab ganny zot prop transpor. E bokou zot in al dan motorcade ek sa bann transpor. Fotespere zot satisfe avek sa sanzman ki zot ti pe rode. Gouvernman pou anmas 9.2 bilyon roupi pour peye ki STC a fer desann pri marsandiz 2024 avan eleksyon. Ou a pey pour pri, ou a pey pour fer desann pri lavi. Se sa politik Gouvernman LDS. Pran ek sa ki napa, donn ek sa ki annan. Mr Speaker, set alor ki Prezidan i bezwen realize ki se sa kalite sityasyon dan sa pei ki pe kontribye pour fer Seselwa fristre. E vin blanm US, kantmenm nou pa dan Gouvernman, pa pou sanz larealite Sesel ozordi. Prezidan i menm war en lot Legzekitiv, i war nanm, en lot Gouvernman ki dapre li pe diriz pei. Be ki mannyer nou kapab konpran sa? Manke sanmenm sa nanm ki i dir nou i sorti dan kordgard Glacis, ki mon prezimen in mont State House. Manke sanmenm ki pe fatig li. Petet sa i ava eksplik serten statement ki'n ganny fer. Par egzanp, mon pa kapab ganny konpran ler ou ti pe dir al fer en nouvo lopital, selman ozordi ou pe ganny dir kot lopital vin ek ou prop dra. Latizann nou napa. I annan mankman serye latizann ki pe enpakte sirtou lo nou bann pasyan dyabet e tansyon. Zot pe ekout mwan la deor. Mon'n vizit plizyer fanmir akote Prezidan parti US, Dokter Patrick Herminie. En vre lider. Depi Mont Buxton, Bel Air, Baie Lazare, Takamaka, Au Cap. Wi, sa boug i al partou. Kantmenm ou maltret li, i ale. Kantmenm ou lager ek li, i fer. Nou'n rankontre bokou fanmir ki aflize par lafason ki zot pros in ganny trete lopital. Dir mwan pa vre? Zot prop siporter in konplent. I annan MNA i tenny telefonn ler sa bann dimoun ti pe call. Solisyon Gouvernman se al fer en nouvo lopital. Ok. Be Prezidan, dir nou, sa nouvo lopital pa sanmenm ki ti lo master plan lopital US? Prezan regarde ki mannyer zot napa en vizyon. Pour sa nouvo lopital ganny fer, fodre SBC sorti dan Hermitage. Pour SBC sorti dan Hermitage, fodre i al dan SBC House. Pour li al dan SBC House, fodre i ganny plis larzan pour li sorti. Lannen pase CEO SBC ti vin la, i ti konplent Minister Finans pa pe donn li larzan pour sorti. Sa plan lopital la, mon krwar in fek ganny deside apre ki zot in war dimoun pe konplent. Zot le mars lo en plan US, me zot pa konnen ki mannyer pou enplimante. E ler zot dir nou ti napa plan, zot war, nou, nou ti annan plan, fer SBC House, bouz SBC, bouz ladministrasyon, and then move dan fer en lopital. Antretan, latizann a kontinyen manke, dra a kontinyen napa. Eski in demande ki pou travay dan sa nouvo lopital, kote nou pou ganny sa bann spesyalis, si nou bann spesyalis Seselwa ozordi pe kit nou e anvi ale? E la mon pe koz spesyalis Seselwa tre konpetan ki'n kit nou. Nou bann ners, nou bann dokter, ki pe esper en sours direksyon, kot menm mon tande i annan serten MNA in al dir ki nou Minis pour Lasante i tro vye. Pa mwan ki'n dir, MNA LDS ki'n dir sa. Tousala pe ariv anba ou watch. Pour pran parol Onorab Henrie, se zot ki responsab. Anyway, dapre ou Kabinet antye pe performen. Problenm anba ou watch i bokou, Prezidan. I annan en gran malez ki egziste. E dan nou pei ozordi, sa pe rapidman anmenn nou pour perdi kontrol en kantite keksoz. Konbyen video nou pou war sirkile lo rezo sosyal ki pe montre bagar antre dimoun dan kominote? Konbyen dimoun ki'n komet swisid depi ou'n vin o pouvwar? Les mon rapel ou ki ou prop Minis, Minis Fonseka, dan sa Lasanble ti dir ki sa pa en size irzan, kan tou statistik ti montre ki sa en size serye. I en fe ozordi, lakantite krim i paret in ogmante, me nou pe kasyet. La i fer ou trwazyenm SONA e en mo ou napa pour dir lo kriminalite. La sityasyon drog dan Sesel in vin pli pir. E lo en kote mon pou blanm ou Gouvernman ek ou politik LDS, akoz ou direkteman e endirekteman par deryer ferm de lazans ki lit kont drog, NDEA e ANB. Ser, frer, lepep Seselwa, stratezi Gouvernman LDS an sa ki konsern sityasyon drog dan nou pei in fail. Lakantite dimoun ki lo bann hard drugs in ogmante, lakantite adikt in ogmante. E malgre en pake statement, Gouvernman i pli tough lo en boug ki fim en joint marijuana, zot pran sa boug, zot met li lopital pour 2 an, me apre zot donn pardon bann boug ki'n ganny tyonbo pour trafik drog. Se sa ki apel en polisi kler. Ler nou kestyonn Gouvernman lo son inefikasite zis parey sa zafer lor Malgas, kot nou pa konnen ki'n arive, Gouvernman i refize koz laverite. Prezan i dir nou lasezi drog i laba konbyen, dan 3000 met. Be ki mannyer, nou pran boutey gas, nou pou al gete si drog i dan 3000 met? I pa ti pou responsab pour anmenn sa drog ater pour nou war, pour montre in tyonbo? E ler i koz nou lo sa lasezi mil ekek tonn drog ki'n koz lo la, mil ekek kilo, sa i annan pour fer avek La Réunion e Moris. Konmsi nou osi nou ekout medya, nou osi nou swiv ki pe pase. Prezan, ok, drog i dan 3000 met. Be oli bann trafiker ki'n ganny tyonbo, sa bann dimoun lo bato? Zot in ganny large oubyen zot osi zot dan 3000 met? Akoz pa ti negosye lesanz sa bann dimoun avek nou dimoun ki'n swadizan pri laba deor, laba Iran? I enteresan sa pep Seselwa, i enportan pour zot konn sa, konpran sa byen. I annan en letan, lo zournal Le Seychellois, toulezour ti annan portre nou trwa frer ki Lezip. Toulezour sa. Nou tyonbo Ezipsyen, nou large. Prezidan ti promet pour li al renegosye pour fer nou bann frer retourn Sesel pour vin fer fini zot santans. Ziska ozordi, nanryen, nanryen pa ankor ganny fer. E ler nou dir li, li ankoler e i a rode akoz nou fristre. Resaman, dan sa progranm fer par BBC kot enn nou frer Seselwa in rakont son parkour, nou'n war ki mannyer sa problenm pe ronz nou sosyete. Nou nepli annan en progranm rezidansyel parey sa ki ti ed sa garson. E la mon dezapwente avek ou, Prezidan. I pa korek sa ki ou dir. APDAR ti'n fini negosye atraver Gouvernman UAE pour ganny en vilaz reabilitasyon. Onorab Georges i konn tre byen, nou ti asiste prezantasyon nou. Nou ti lo Board APDAR nou toulede. Se ou avek ou tim dan Lasanble apre 2015 ki ti fer en problenm personnel ek Dokter Herminie. Mon pa konnen ki ou per sa msye. Prezidan US ozordi, vin en problenm nasyonal e ou ti torpido sa progranm. UAE ti'n dakor pour sponsor en vilaz reabilitasyon e tretman. Kan sa ler, si ou ti'n les bann lazans fer zot travay, aret presyonn Gouvernman, ozordi nou ti'n ava annan bann progranm rezidansyel ki'n ed bann adikt parey sa enn ki'n ed sa garson. Konbyen lavi nou ti'n kapab sove? Sa proze prezan ti sipoze fer Bonne Espoir e Gouvernman US ti'n fini dakor. Lepep Seselwa ti a kontan konnen ki plan Gouvernman LDS avek Bonne Espoir. Seselwa in note ankor enn fwa ki ou'n vin koz lo bann dealers dan bann distrik. Mon kontan ler ou koz lo bann dealers, mwan. I fer dezyenm fwa ou'n fer bann tel statement. Premye fwa ou ti dir nou ou konn zot e ou pou koz ek zot. Nou pa'n zanmen ganny rezilta ou bann konversasyon. Selman ou vin dir nou ou konnen ki serten lezot leaders i al koz ek droger Corgat Estate. Be ou vin dir nou ki ou ti koz ek sa bann ki ou'n al koz avek? Ou'n al koz ek dealers, ou pa konnen ki ou'n dir zot? Sa ki nou konnen selman ou dir nou ou konnen kot bann dealers i ete. E i drol sa. Ler ou nonmen ou konnen kote zot sipoze ete, kestyon ki bokou Seselwa pe demande, me si ou konnen, savedir ou annan kek levidans. Me si ou annan levidans, akoz ou pa pran aksyon? Me sinon mon bezwen dir sa statement ki ou'n fer i iresponsab. Akoz si i annan bann dealer ki reste dan sa bann landrwa, zot in fini konnen la ki zot pe ganny investigate. Komite Defans i devret pran en pozisyon serye lo la. Ou pa kapab kontinyen vin fer bann statement ki jeopardize bann lenvestigasyon nasyonal. Me si napa levidans e i pa vre, ou pe vyol preteks e prensip nou Konstitisyon. Sa bann dimoun i inosan until proven guilty. E ou pe zis met en target lo zot ledo dan zot kominote. Koumsa en Prezidan i sipoze act? Mon bann frer ek ser, i kler ki Prezidan Ramkalawan ek son Gouvernman pa pe kapab adres sa bann problenm ki pe afekte leta nou nasyon ozordi. Gouvernman LDS is intellectually spent. Malerezman, demaraz ti korvet an 2015, me finisyon i katye maron an 2020. Se sa ki pe arive. In pik tro boner, e sa pake va-e-vyen lo en bann size pe fer li en pake ditor. Zot ki pe run border, mwan mon krwar zot ki pe ruin border. Napa okenn linisyativ. Ler ou war en SONA pa angaz lazenes ditou, lazenes ki nou fitir, pa angaz zot ditou e sey rod fason pou anmenn zot on board pour set en nouvo direksyon pei, ki ou ekspekte? Dan ou ladres Prezidan i kritik nou bann zenn, sa bann ki ti pe dans endesan. Be tou zenn Seselwa ki ti lo stage pe dans endesan? Pa tou zenn Seselwa ki ti lo stage pe dans endesan. Ok. Eski ou pou ban sa bann show prezan, Prezidan? Dir nou. Koman leader, nou devret konnen ki mannyer pour reakte avek bann tandans modern. Selman i drol. Sa bann danse i endesan, selman gouvernman ti le legaliz sex toys. Enteresan sa, Seselwa. Doub standar. Se sa ki fer mwan doute si gouvernman i konnen kot i pe ale. I annan tro bokou mankman. Mankman ki avan Oktob 2020 pa ti egziste. I paret ki LDS in bliye ler ou pran bef, ou osi pran son korn e ou pran tou sa ki vin avek. Me selman dile ou pa tire avek park, ou tir ek sa bef. Ozordi LDS pe tir dile ek sa park. Oubyen si ou'n bliye, mon a fer ou rapel sa enn. Mon krwar bann manm ki ti dan sizyenm Lasanble e lepep Seselwa pou rapel sa enn. Mannyer ou ti dekrir Msye Faure sa letan, oubyen ou ti dekrir bann gouvernman US. Sa i en zafer pizza i ron, dan laform en serk, me i vin dan en bwat kare e ou servi li dan en pres porsyon triyang. Ou prop parol i retournen pou fer sa ki senp e fasil, fasil. Me pli enportan, fer tou pou pa konplik lavi bann ki depan lo ou desizyon. Se sa ki sa proverb i vedir. Bann eleman tre senp ki ler ou pe diriz en pei ki ou bezwen met antet. E ler ou fer en SONA, ou bezwen koz lo la. Se sa ki enportan. Deal ek problenm dan en fason e letan rezonnab. Ou pa kapab pou validate en sertifika kot SQA i pran pres 3, 4 semenn. Ou gouvernman pa ankor kapab fer nanryen, par egzanp, pou bann fermye ki'n ganny afekte dan move tan lannen pase. Zot pa ankor met an plas en sistenm sipor pou fermye. Mon pa ankor tande. Si lasirans pa pou marse, ki zot pou fer? La IDC pe al dan prodiksyon, eski i pou annan en lenpak lo zot? Store lagrikiltir napa lagrenn. E menm sa ki annan i pa lo standar ki serten fermye i annan lo son store. Apre ou a dir mwan sa i en SONA? No wonder ti napa standing ovation. Pou bann zenn, oli ou plan? Pou bann ki'n pran zot letid oserye, la mon tande, e mon a ganny korize si mon mal, bann zenn avoka pou bezwen al pey 150 mil roupi pou pas zot bar. Pran en loan avek lentere 4%. Si mon mal, dir mwan. Oli plan pou bann returning graduates? Kote zot pe vini? Konbyen pe retournen? Ki sekter ou pe al met zot? Ki kontribisyon zot pou fer? Se sa bann keksoz ki ou devret vin koz lo la dan en SONA. Non pa rode konbyen Legzekitiv i annan, nou tou nou kapab dir ou i annan zis enn. E aret veye ki dimoun i dir lo Facebook akoz Seselwa in aprann avek ou e ou bann aktivis ou parti. Zot in aprann byen ki mannyer pou servi Facebook pou denigre, maltret kanmarad. Annefe, apre ou diskour, en bon pe in reklanmen ki ou pous tou US dan ou gouvernman. Prezan, eski Compol pou al get sa bann osi? Akoz se ou ki bezwen dir Compol ki pou fer? Sanmenm ki ou dir ou pa enterfer? Tou keksoz i lafot US. Ler Prezidan i fer fot, US ki annan tor. Ler Minis i fer fot, US ki annan tor. Nou ledo i larz nou. Ou war sa bann kalite statement iresponsab, se sa ki fer nou fristre. Sanmenm ki fer ki ozordi sa pei i vin pli divize. Me sa pa devret etonn nou. Akoz atraver ou aksyon, ou le sel Prezidan Sesel ki'n arive fer paviyon Sesel vin en sours divizyon dan sa pei. Par ou aksyon kontinyel, ou'n arive fer lafason ki nou onor Lim Nasyonal vin en sours divizyon dan sa pei. Fodre ou aret kasyet deryer bann zoli parol e dir nou Sesel pou tou son zanfan. En kantite travayer US in ganny pouse. Kontra pa ganny renouvle. E bokou in ganny warning akoz zot afilyasyon politik. Sa lannen mon pou annan detrwa PNQ pou serten minis ki'n pous serten travayer dan zot departman. Dir zot espere, zot pe vini zot. Zot a eksplik mwan akoz serten in ganny let termination e serten pa pe gannyen. Parmi sa minis, pou annan Minis Ledikasyon e detrwa lezot ankor. Sa bann statement ki Prezidan in fer Vandredi pou zis kontribye pou ki nou bann frer ek ser i ganny viktimize. E si ou pa le nou desann kot Lorloz, pa viktimiz personn. Leta nou nasyon ozordi i ki menm nou bann drwa konstitisyonnel pa pe ganny respekte. Zot, lamazorite DA pa US. I fran. Konbyen PS ki US? Aret blanm nou. Aret blanm trenn lipye. Linefikasite i sorti en lot landrwa e si ou pa pare pou adres li, sed laplas. Problenm i avek sa leadership ki pa konnen ki mannyer pou diriz nou pei. E an 2025, Seselwa pou montre son mekontantman par elekte en lot gouvernman ki kapab travay. Annou pa konmans anmenn en lespes apartheid politik dan sa pei. E la mon war i drol, Spiker Lasanble in asize, li ki Chairman SADC-PF, i pe condone en witch hunt ki pou al ganny fer dan gouvernman. pou retir tou siporter ki pa siport gouvernman. Aret vyol drwa konstitisyonnel sa pep. E la mon bann frer ek ser, in konmans vin en pratik sa gouvernman LDS, ki nou drwa lekspresyon, nou drwa lasosyasyon, sa in vin en problenm pou sa msye anler State House. Li ki ti promet pou protez tou nou bann drwa konstitisyonnel, li i grense ler Seselwa i servi bann menm drwa ki i ti servi pou eksprim son leker. Si Seselwa i servi Facebook pour kritike, tir zot fristrasyon e dir nenport kwa, i gras a politik ki LDS in anmennen depi 2015. Mwan mon fatige ganny maltrete. Prezidan US i fatige ganny maltrete. Pa tann nou konplent. Nou pa al rod CID pour aret dimoun e fer lafouy kot dimoun. Maltrete ti ok ler nou pe rod pouvwar, me pa ok ler nou dir kot gouvernman pe al mal. Sesel ozordi i kontrole par en sel dimoun. Li menm ki a latet Legzekitiv, li menm ki dir Lasanble ki pour fer, e i paret li menm ki dir Zidisyer ki pour fer. Sa se Prezidan Larepiblik. Lamazorite lenstitisyon Leta i per pour koze. E larealite, vre leta nou nasyon, i ki nou pe viv dan en demokrasi siperfisyel. Tou pei i les bann diferan akter politik eksprim zot. Sesel, medya sosyal i sibir presyon ler sa i arive. Medya nasyonal i sibir presyon ler sa i arive. Moris tanzantan i annan live press conference. Nou isi, sa i ganny ban. Akoz sa msye pa kontan si ou kritike. La, get sa byen, zot sey manipil lopinyon piblik lo sa ki pase dan en case an kour. En stasyon televizyon i raport en fason e lot i raport en fason. Be eski i etonn nou dimoun pour al lo Facebook prezan? Dan plas rode ki mannyer pour anmenn plis linite, nou'n tann en SONA ki diviz nou ankor plis. Met Seselwa dan de kan. Enteresan sa, met Seselwa dan de kan. Vandredi nou'n kareman tann Prezidan dir sa ki ek nou e sa ki pa ek nou. Vreman fer lapenn. Sanmenm sa ki apel manz bannann apre anvoy ou lapo lo mwan sa. Lalis fristrasyon dan sa pei i tro long e lalis problenm ankor pli long. State House i kontinyen fer desizyon san konsilte dan lentere State House. Enn ler zot menm lager antre zot, tousala nou'n konnen nou. La nou tande en gro lenvestisman pa lwen, pre laba dan Marine Park pe ganny met on hold akoz i paret lanmen drwat pe bat lanmen gos. Lenformasyon konfidansyel envestiser i ganny leak. E sanmenm foreign direct investment pe tarde antre. E Prezidan pa koz lo la ditou. Kot in mansyonn sa dan son SONA? Akoz lenvestiser pa kapab met konfyans dan en gouvernman ki sanz son tune di zour o lannmen. Mon al en pti pe pli lwen ankor. Sa latitid pa konsistan pe menm fer konsernen bann donater ki souvandfwa ede avek bann progranm lanvironnman. Zot osi zot konsernen. Dan 6enm Lasanble ou ti demann ek gouvernman pour ban tou rado, ban tou FAD. Ban FAD. Ou vin dan gouvernman, ou annan pouvwar pour ban FAD, ki ou fer? Ou ale ou vot ek Linyon Eropeen pour anpes en ban kont FAD. Ki nou kapab konpran? Kontinyen lager antre zot, apre zot a kriy sabotaz, kontinyen pran faver e blanm trenn lipye. Look, pa US ki responsab sa zafer Msye St Ange la, en? Annou ganny sa byen, i enportan pour nou met sa o kler la. Sa zafer Msye St Ange ti vin apre 2015. LDS ti antre dan gouvernman e i ti le montre en leson Msye St Ange ki ti'n kit zot. Manigansman ti konmanse pour fer ki gouvernman i retir son sipor pour kandidatir Msye St Ange. E sa ti ariv dan sa Lasanble. Nou a rod verbatim e sa i ava prouve. Me selman, Prezidan pa dir nou poudir dan lepase osi bann gouvernman, par egzanp, ler ti pey konpansasyon pour le 3 Oktob, li osi ti ganny peye. Annan ler nou bezwen admet en realite. Tro bokou letan sa pei in sibir en politik negativ. E ozordi i tonm lo nou, lo sa kote latab pour sey reset pandil politik nou pei aler. Akoz nou'n ganny met en pake retar. Sa manni kraze, pile, boykot in konmans avek ou, Prezidan. Ozordi i ok pour ou monte desann kot Arab. Yer ou ti kriye SPPF, Lepep, US pe vann nou ek Arab. Ozordi ou vini ou koz for lo bann proze ki UAE, Qatar, Saudi Arabia pe sponsor. Be ou ki ou pe donnen an retour? Nou pa konnen. Bon Espoir manke ou'n donnen, mon pa konnen. Proze Marina Grand Police, dir nou. Prezan ler ou dir nou UAE pe al donn en MRI, be oli sa 50 milyon roupi ki sa Lasanble ti vote pour MRI? Zot pa rapel sa? Enn ler pa dir mwan sa osi pe ganny servi pour travel avek. Prezan, yer ou ti atak IDC. Glenny Savy pa kwa ki i ete, zot in maltret sa boug, napa ki zot pa'n dir lo sa msye. Me ozordi ki ou'n realize ki sa boug ti konnen ki i pe fer lo nou bann zil. E la ou nepli konnen ki pour dir, ou menm pe al fer proze kanmaron lo zil ek Msye Glenny Savy. Ki ou kapab konpran? Yer ou ti kont tou konblaz. Boykot. Ozordi selman ou ganny konblaz pour donn biznes later e pour fer lakaz. Ozordi ou nepli koz lo kado anpwazonnen ler ou al rod led ek nou bann pei zanmi pour vin fer ou 3000 lakaz. Oubyen pou fer sa nouvo lopital ki oule. Ozordi personn pa al dir fouy lo Antonov ler i vini? Ozordi personn pa al gete si napa bann fiy ki debarke dan avyon prive? Zot in arete koz lo la? Si mon ti annan en lagonm pour sak fwa Prezidan ek son parti ti boykot sa ki US, SPPF ti fer, Sesel ti pou pli mizer ozordi, ti pou napa nanryen lo la. E ni en riban ti pou napa pou koupe. Prezidan i bezwen fer fas avek larealite. Se ki i pou tre difisil pour rekonesans e menm respe dan lespri Seselwa, sirtou bann ki'n ganny enfliyanse par li menm. Nou rapel speech lo Madanm Twomey? Sa ki'n dir lo Arab, lo Lasin, mon'n deza koz lo la. Malerezman bokou parol in ganny dir pour fer ditor lezot akoz nou ti laswaf pouvwar. Ozordi nou pe realize ki Prezidan Rene in fer bokou dibyen pour nou pei. Ozordi se lo konblaz ki Msye Rene in fer ki nou pe fer lakaz. Yer ou ti kritik Prezidan Michel, me ozordi ou pe promot bann menm stratezi ki li ti servi. Ou osi ou pe fer larout Mwayen Oryan. Yer ou ti kritik Msye Faure, ozordi ou felisit li pour ganny apwente isi laba. Eski ti neseser anmenn sa kantite lanmertim parmi nou pep? Me i paret ou avek ou parti pa ankor aprann en leson avek lepase. Akoz ou pe fer menm keksoz ozordi. Ler ou dir nou ou pou soumet rapor TRNUC avek Lasanble, an la nou anvi soumet rapor TRNUC avek Lasanble? Pandan 2 an nou pa konnen ki pe pase, la ou le soumet rapor ek nou? Oubyen ou le tir presyon pran desizyon lo ou? Antouleka mwan sa ki mon pe gete 2025, nou pou annan en lot TRNUC dan pei. Nou remarke de zour an zour Prezidan ek son Gouvernman in antre dan public relations mode la. Sa pa devret etonn nou akoz apre sa SONA ki'n fer, sa katastrof, e apre sa konferans madanm US ki'n sok li, in napa swa. In call partou e dir zafer i sal. I bezwen konmans bouze. Yer mon'n war li pe donn wheelchair bann zanfan avek serten dezabilite. Byen. Akoz i pa ti fer depi avan? Tou sa letan akoz in pran pou fer? Nou, nou pa krwar sa bann zes i senser. Ou konnen akoz nou pa krwar i senser? Akoz i vin apre ki ler dimoun pe reakte. Mon mesaz pour lepep Seselwa ozordi i kler. US i determinen pour tras en nouvo sapit pour Sesel. Nou vizyon se pour en Sesel pli ini e pli rezilyan. US pe propoz avek Seselwa en Sesel kot enn fwa pour tou Gouvernman i fer sa ki i sipoze fer e aret enterfer partou. Nou bezwen en Sesel kot keksoz ki pli enportan se ki ou travay dir e delivre. Nou bezwen en Sesel ki ganny konstri lo en prensip kree loportinite e kondisyon pour devlopman imen. Nou napa letan pour lezot konsiderasyon apard ki travay dir e remet sa pei lo en semen progre. Lepase in donn nou en ledikasyon. La aprezan nou bezwen travay e lefitir se nou ki pou determinen. Annou ansanm pran en desizyon lepep Seselwa. Annou pran en desizyon pour anmenn en vre transformasyon Gouvernman an 2025 e tir sa Gouvernman ki la o pouvwar. Kot nou a met en vre Gouvernman lepep, par lepep e pour lepep. E nou ava fini avek sa Gouvernman politisyen, par politisyen, pour politisyen. An konklizyon Mr Speaker, mon realize poudir la mon'n kapab donn bann MNA LDS en SONA. La zot a kapab fer en repons. Mersi Mr Speaker.